Yma'n Kalan Gwav ow tos nes. Pan fleghes doth a wra omguntel a-dro an tan hwyflyn, dhe glewes an hwedhlow aga thus koth. Haneth yn nos, oll an spyrysyon a wra gasa chi, ha mos tramor dhyworth aga fow, yn unn slynkya dre an tewlder, dhe dhonsya aga dons gwyls yn kylgh an pobel vian. Bedhewgh war an son gorhanus aga menestrouthi hweg. Gwra degea dha diwskovarn, rag dout hwi a wra mos war stray. Yma'n lugh owth ascendya, shapys ankoth ow neyja yn ha mes a wel. Levow digelmys a wra dryftya yn euthek rybon. Bockyas wynn ha tebelvestes a wra hwilas aga gwydh henwys, an gwydh a wodhvos an da hag an drog. Yn uskis, treylyewgh dha gota tew a-bervedh yn-mes, nyns eus fordh nahen omwitha.